Pas musim ujang-ujang, suka mo makang baserop, pi pete kasana gedi di muka rumah, kong beking kuah trang gedi pake kapala roa. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Bagimana cuaca pa ngoni? Napa pa torang di sini masih baujang-ujang. So nyanda talalu intens macam minggu lalu sih, mar tetap jo masih baujang-ujang. Napa kita so di luar bapete gedi dengan balakama alias pongpong alias kemangi. Rupa deng ta da bilang tadi kita mo beking gedi, kuah gedi dang. Kong mo se pake akang kapala roa. Huhui, so dapa pikir to de pe mantul. Pertama-tama ta mo se bersih jo dulu ni gedi, mo se pela-pela dari de pe batang-batang. Nah, kong ini tu kuah kita mo tamba akang milu alias jagung. Jadi ta mo se bersih jo dulu kasana pa dorang. Ni milu jo lebe dulu. Sebenarnya katu kuah bagini lebe mantap kalu pake akang sambiki biar cuma sadiki kang. Mar skip jo karna lagi nyanda ada stok. Jadi kali ini tu kuah pe judul kita cuma mo taru akang gedi, milu, dengan kapala roa. Nyanda banya musis, yang penting so ada kuah bole mo baserop akang, iyo to. Kita iris-iris bagini ni gedi supaya dia nyanda entero-entero, dengan supaya ta pe anak-anak mo makang le nyanda rempong. Jadi kong tu gedi di muka rumah pa kita so rimbun-rimbun kendo-endo orang, riki ampa atau lima pohong sto. Jadi odo stok ada trus kalu suka mo makang. Apalagi kang, kalu pohong gedi bagitu, lebe torang pela akang, lebe banya dia pe tunas mo bakaluar. Jadi so lebe rimbun le ta pe gedi-gedi, lebe banya kita ambe akang, dia lebe rimbun. Nah, tu balakama kita se sama-sama di gedi, kong ini kita so sementara ja cude-cude de pe milu. Nya, napa trek so klar, so abis cude. Sebenarnya tadinya kita pikir kita mo iris, mar ado so mo ta apa ya? Selain de pe milu so mo ancor-ancor, so mo nda enak, so nyanda mo manis le dia. Karna katu kan kalu iris so nyanda ta entero-entero, kong ini kita so mo pi taru. Milu lebe dulu yang kita mo se rubus, kita taru kasana aer, kong se manyala de pe kompor tentunya. Nyanda banya jurus kalu mo beking ni kuah, pokoknya pe gampang skali. Kurang tunggu no sampe dia mandidi, kong tutu dulu kendoon supaya dia capat mandidi. Nyanda lupa katu ini kita da taru akang bawang putih. Sadap laeng katu kalu barasa aroma bawang putih itu. Di api sebelah kita mo se bakar dulu ini kapala roa, napa ini de pe primadona dalam ta pe momasa-momasa kali ini. Kita se bakar secukupnya, kong langsung jo ini kita se cemplung, kita se maso, se batobo-tobo dia di dalam kuah ini. Dia pe tujuan pokoknya for mo se barasa roa ini kuah. Nyanda usah banya-banya, satu kapala roa jo so cukup, iyo to. Nah, serta tu kuah so mandidi, langsung kita se maso dia pe gedi dengan balakama yang kita so se sama-sama tadi. Langsung taru le dia pe garam, kaldu bubuk, deng merica bubuk. Kong kita goyang se campur-campur. Nyanda lupa katu no kita koreksi de pe rasa. Biasalah kalu babeking kuah bagini musti sesuai selera de pe rasa, iyo to. Kalu kurang garam ya tinggal tamba garam, kalu terlebe garam tamba aer sadiki. Ini kita tunggu sadiki sampe dia bamandidi-mandidi ulang deng supaya de pe sayor tawuhu dang. Nah, ini so masa kita pe sayor kuah gedi. Dia pe wangi kapala roa pokoknya so semerbak. Langsung jo kita se mati jo dulu de pe kompor, kong tada, napa dia. Kita se par dengan tahu goreng garing dengan rica goreng pake terasi. Terima kasih banyak so ba uni kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!